Jeon salo chinga Hajalgani kolgriksao group-ko kulie Meghalaya sorkarini dakchakaniko man·na gita jean group-ko chinga FOCUS+-o join ka·a. Unon Meghalaya sorkariko rikgipa Sir Conrad Sangmani ia FOCUS-o join ka·anio dakchakaniko chinga man·aha. Aro mikkangchi chinga group-rang nambata gadango janggi tangna gita man·angkugen ine chinga chanchia. Iarangna chinga dingtangmancha Sir Conrad-ko dingtangmancha mitela. Mikkangchi uni janggi tanganio, a·songko jatko dilanio, Isolni patiani dakchakani ong·angchina. Anga iako kan·dike agane, lakon mitela. Nagiming chinga ia YESS Meghalaya-ko jensomoio Meghalaya government, Conrad K Sangma launch ka·aha, uniko chinga ma·sieming chinga DSO office-ona re·ange, iani gimin talbate u·ina gita re·angeming chinga sing·aha. Unon office-ni manderang chingko, sports office-ni manderang chingko apply ka·china gana gita aganeming chinga apply ka·aha. Apply ka·eming chingna 40,000 tangkako chingni club-na issue ka·aha. Indegim ia tangkako chinga drug awareness program-ko Rongjengni manderangna, ba Rongjengni youth-rangna, ba student-rangna, drug awareness indigimin program-ko ong·ateming ma·sina gita chinga iako jakkalna gita sing·a. Indegim ia program-ko ong·atanina skanggipa anga CM sir-ko mitela, aro Meghalaya government-koba mitela.